देवरी सीतोन। नन ते चुडु नाई मत्तन बती, अस्के गिर जरा सुई सरी मत्तन। अगटल मावा नाटन सेलेत मिरट इनके केंजतुर मनकिट नाट कैटान पहना मुहना केके नटकना इंद्रवेली तरना ते नूकाई गीकाई तचिकुन जावा कीसी तिंदा। कोदचोड़िंग कम्मी आतांग, कसरांग कम्मी आतांग, जुपड़ेंग कम्मी आतांग, नेंड नाटे सात रुते के बोनगा कूसा मंदार इंजेक महकदीर। इनके सूड़ाट रोन रोन कूसा आता, रोन रोन सब्बल आता, रोन रोन जुपड़ेंग आता, रोन रोन वेच आता। ते नावा इनवल बतल इत्तेके वोर पिसले मत्तोर, बति नाकुन अंटिता रोजने वोर बाई पेनदा चरित्रा वेहचेके ईतल उंदी मार्ग तोहतेर अस्के वोना पोरोल पेंदोर मोतीराम। वोर पेपी। ते वोर गुरु, ते आतोरे गुरुर मावोर पहांदी कुपार लिंगु गिरे, वेर गिर मा लासी इता, बचलेई बोधन सरी मार्ग तोहतेर बती, अवेकुन मरट कड़कनगा पटवा दोहचीकुन, गुड़ी दूत राजली रात अपने बर्तले रही। ते इद गड़े माता, इद पेन अगटल नना जंगुबाईना सेवा कीसे। ते इनके गिरे बाईना दीक्षा इनवल ताकसेक मंता, बाईना नेकी इनवल ताकसेक मंता। ते मावुर तन मंदे पियाट। पेन मंजे बतल इत्तेके वोज्जे आयो। पेनु केड़ा तांकेटेन तरने बहन बत्ता जड़ पुहता बाई। इत अपने नेंड बदे पेनदा भक्ति बताई वजन मंता बता। बताई उंदी पेनदा पूजा कियाना इत्तेके, भक्ति कियाना इत्तेके ईतल उंदी सींकुलन बंडा बेरे गोटी तगा दोहना अत्तेने। अद पेन पावे मांता इनवल सेले। पेनदुन मंदेने हेतु कीवाल, पेनदुन तंदेने हेतु कीवाल। पेनदुन चोकोटना बुद्धि विचारते हेतु कीसी, बोनाई चाहड़ी लेहड़ी वड़कवकने, बोनाई करब आई इंजेक गिर इनवकने, नावाई चोकोट आई, मा रोता तड़मी पोटी, दूसरन रोता तड़मी साई इंजेक इनवल सेले। समदिरा उजुड़ आई, समदिरा चोकोट आई, मरट वेना वोना जातितांग वड़कवल गिर माकुन अव बतई जुर्रत सेले। पक्ता मावा सर्दुन मरट वेहचेके दायना कि हीन कीतेके ईन आंता, हान कीतेके आन आंता। ते ईतल पेनदगा महगा जंगुबाईना ईतल मंता। ते नेंड आतल उंदी नेकितुन महगा विसामराव सा नेंड इगे सुंगुगूड़ा तगा ईतल कींतो। ते वोना चहरत पोरो वाता, ते वोना बुद्धि तगा पेन नेंगता। महगा भगवतराव सार, भगवतराव पटेल, इहिन बच्चोरोई मंते। बच्चोरो कड़कड़ जीवाता कीसिकुन तन मंदे पेनदुन हेतु कीमट। कपड़ी वाटसी गिर हेतु कीमट। कपड़ी सेलवे गिर हेतु कीमट। सेले। कपड़ी मंदार तेर हेतु कीमट। कपड़ी सेलवे गिर हेतु कीमट। बति जंगुबाईन, लिंगुन, मावा धर्म गुरुन हेतु कीमट। खच्चितंगा 100न 100% नना इंतोन कि मावा जाति मुने वांतये, सुधरे मांतये, मरट जातितुन दुनियातुन ते बतल सुधरी कींतट बति, कनीसम नाटे उंदी वरोर कीसी सूड़ाट। इद नना कीसी सूड़ता अनुभावकनल वेहांतोन कि, नना उंडे बतई हबिट नाटे हिन जरगता, हबिटोर मायनल नाकुन वेहतोर इनवल आयो कि, नेंड बातल परिस्थितितल नाटनल बेरेंक नमोट। इद स्थायी तगा वासिकुन नना वड़कसेक मंतोन इत्तेके बाईनाई सेवा। मरट पेनदा बेरेंकी विचार अनुभावदे तन मंदे हेतु कींतट, बचलेई डोलकु, बचलेई पेपरेंग, बचलेई खर्च कींतट। गंगातगा साटी समुद्र दरियाव दीपनगा दांतट। सोरदारकुन नरपुट गंगेंतट। जल मातल, जल पीतल, एहवेलाक, बोदिवेलाक, कमकवेलाक, बोधवेलाक, 60 जन देड़वेड़िया, 60 जन कोयाड़िया, जलता राकुन बाल सिडाम गुरु इंजेक हीन, बचलेई जल पेनक तुंगन तेरगा। सेले, ते पेन येंडना अनि पेनदुन बरोबर मरट येंडना इंजेके पूजा कींते। बति मावा तन मंदवाले, मंदवाले बुद्धितुन मरट सुटी कीसी वायवाट। बहन कीसेक मंतट इत्तेके, नेंड उंदी बाटल तगा येर मंतेके, बाटल तगा येर मंता। इद बाटलता नोड़े दोहचिकुन, गुल जरा जरा एकदम दार, सोरा दारकना गंगा मंता, गुल पोंगन तगा, इन बच्चोरो सुटकी। इगे रोपो डोहबाड़ निस्ची मंता, पेसियार बतल? पेसियारे? हाँ, मुच्चड़ वाड़सी मंता बाई, कष्टम बेले मुच्चड़ वाड़सी। गुल गंगा तगा वोसिकुन इत कीसेक मंता। बती, इद डब्बाता मुच्चड़ टेंड सिले बतल। ते मायननगा गिर मुच्चड़ मंदार कि सेले मंदार। इद उंदी बाटल आंदु, शरीर गिर उंदी बाटल आंदु। ते इगेता गिर मुच्चड़ टेंडाना, अनि गंगा तगा इम रोन पाटा तगा तुंगते गिरे, येना मन मंदार। सेलक सोत्तेके इद मुच्चड़ वाड़सी गंगा तगा तुंगते गिरे, अद डोहर येर इगे सोनो। इद डोहर विकल कल्पना, दुर्बुद्धि दुर्गुण तुन टेंडसी वाटना, अनि तन मंदे पेनदुन हेतु कियना, पेन मावा लासी वांत मरट पेनदुन लासी सोनवाल सेले। बसकई उंदी पूस मायना, बावई मायना मरट पेनदग सोनवाल मंत। पेन तिन्नु, पेनदुन मरट, पेनदुनु देवा भावाचा भुकेला इत्ते। देवा भावाचा भुकेला। पेन बतल इत्तेके भावनाई भुकेलाल मंत। अगर पेन गिर तिनवाल मंजी मते माक बतंग पुटसी मंज मनु। सप्पा महंदु। मरट उपस सांदट। सेले देवा भावाचा भुकेला इत्तेर। अनि पेन बगा मंत दया, मया, क्षमा, शांती तिथं देवाचा विश्रांती ते। दया, मया, क्षमा, शांती तिथं देवाचा विश्रांती ते। पेन बगन इलांता टेंट वाटता निला, ना बतंग पुंगा किरता निला, ना बताएं कीतेके निला। दया, मया, क्षमा, शांती तिथं देवाचा विश्रांती। इवित्त ना गोष्टी बतंग आंदु वड़की वाता। दया मंजे बतल इत्तेके साई पापम रा। बतत पोरोगिरे पापम साई। कोंदा मंदर मूरा मंदर साई। तित्त ते तित्त साई। वोर वरोर पासेक मंतोर ते मावा बुद्धि बतल इंजेक मंत। अद नांटी की मावा आवटे गिर वासी मत चोकोट खाल उरुम नल पाई वीरा। सेले। वरोर कांडी मंतोर, झगड़ा कीसेक मंतोर, कांडी वरोन पासेक मंता, अवल की बाबो तप्पु कीतेर, बतल कीतेर, कांडी जरा तुहची मदन, वन बुद्धि वेले। पासेक मंत। वर वर कांडी आतोरे, वन चोकोट नालु पाम है इंत। तेका बगा दया मंता, दया। दया गुण मंदना की। साई पापम इनवल वांता दे दया गुण। ते दया मंदना फर्स्ट मायनंते प्रति उंदित पोरो दया मंदना। दयत पेजई मया मंदना। मया मंजे बतल इत्तेके नेन वात। विसमरावुन बतलात मया मत काड़किन केयतोर की नाउर चुट्टाल बंद आको मामल सोरियाल दारियाल लाड़ी गोड़ी तुर प्रेम नुर वासी तिंदनिर ते नावा पेन तित्तेंजेकु नाक आशीर्वाद पुट्टार। इंजेक वोन ग बतल मत कि मया मत। पेनदा मया। बाईक नगा गिर इंके मया मंत। जरा मायनालिर गा वेले मया सेले। दयात पेजाई मया मंदना, इद गोट्टी वड़कीरट कांडी सर। मीकुन सस्तो करे मासेक मंदना। बती इवेकुन पुटु सीले, इग मंतर गुरुजी इन ठावा मंत। दयात पेजाई मया मंदना, मया मंजे बतल इत्तेके, ना पेड़ी नेंड पेड़ी सीतिट, सेले, दूसरो नाट सीतिट। ऊरग गिर फुल सड़ाई मंता बती, मीग गिर सड़ाई पंडसेक मंता। ते बतल इंत बाई की मनिंग इचुं बुडल कु मनि ना पेड़ी वायर ते तिंदार। सेले? तान गिर कमी सेले, बती नावा सेलमिरो तान तिंदार। इतकिद मया अवन मंता कीतल मया मंता। नेन मराठी ग जेवनु तटिग बूंदी कीतेके हबरी नाटना बदे बाई मतके। इचुं सतेर गिलास नगा येतची वोंत ना कोक तिंदनु, ना बाप तिंदनु, तंग मरी तिंदनु। इद बतल आंदु मया आंदु। मायनर ग सेले मया। मायनर ग बतान तति बावे ते चल सोड़ी विदे। बाई वाला ही नंगन। ते बाईक नगा मंत मया की ना कांडी, ना पेड़ी, ना सेलर, ना मियर, ना आती, ना मामल। इद मया आंदु। ते दयात पेजाई मया मंदना, मयात पेजाई क्षमा मंदना, दया, मया, क्षमा। क्षमा मंजे बतल, तप्पु कीतेके नन गिर इचेर वेहचेक मंतन की तप्पु कीतेके मात्रा नावा गलती आता इंजेक बूडरवाल। सेले बूडरवाल वाले क्षमा आंदु। मरट बूडरवट। नान बोरे गलती कीसी गिर नालविर ग वोते बतल इंतट की। नन ते कीमकिन बती मीरा टीवी मूवी रासिन तिटास के आई मंजन जकेन वोपंतो। बती तनवा मंदे वोप्पोर। नन तप्पु कीतन इनवाल ठावाई बती कद्दी वोप्पोर की खट्ट सेल्ले ये अंत। त पेन बहानगा, पेनदगा इविचो पाहजे मंत नन गिर तप्पु कीतेके बूडरवा। बसके ते डगुर आंतोर नेन गंगतगा मिरट, गोदावरी गंगतगा नडुम गिर जाड़ी मंत, बारी मंत। जाड़ी बारी मंत। सेले, ऊसवा सोंजेक मंत कि जाड़ी तुन तेरसी वोयवा, डडिना मरक सोंजेक मंत बती, नडुम ना जाड़ी बारी मंजेक मंत। ते तानगा लीन पानत मंत कि बूडरवल मंत तानगा। ऊसवाने बूडर अंत, ऊस तेची सोनेके सड़कल अंत। बारी पिस्त अद बचे मात बारी तेन अर्थ कीवल मावा की, अद बूड वरित काबट्टी, बातल ऊस वात तेर सोडिता। अद मला तेतका। सेले, मरट गड़स पान कींतट मरट गुरुन ग बूडरवटे। चल बोर गुरुरा, बोर कटोड़ाल, बोर पाटलाल, बोर मोक्ष, चल नावना नाई ढगुना। पेदुर पेरसा मरातक, मत वाता, चीरकनाले पासी वोता। नेंड कुहितग पोहरा सुटी कीसेक मंता। ते पोहरा बारी बूडरसेक मंता। बूडरसेक बारी मंते तेके पोहरा मेन येर पीसी पोरो वायन लासी। कुहितगा पोहरा बूडर सेक मंते तेके पोहरा मेन येर पीसी वायन लासी। नेंड वीर सिश्यलिर मंतेर, गुरुनगा मरट बूडर वालिर मंता, पेंदगा बूडर वाल मंते तेके। इद बत बहान मंदा, दबकी मिनता बतल। तानगिर किचा किचा आता बतल, ई मायनालिर का आता बतल। हाँ? ते पोहरा बूडर सेक मंते तेके, पोहरा मेन येर पीसी वायन लासी। ते नेंड मरट पेंदगा बूड तलाप ते कींता। ते बारी माक इच्चोर ज्ञान, ज्ञान, बुद्धि वायना, माक पिसवाल बतल तेरे डॉक्युमेंट जावा सीन ते, ते सड़का, सड़का सोते केन पेन बान सिया। बूडरा लागर, पोहरा बान बूड कुहितगरता, हान मरट बूडरा लागर। गुरुनगा गिर बूडरा लागर, मा मामनगा गिर इनकी लागर, ओर मामन की लागर। असके उरा माक गोहती पुटंता। सेले? ते पोहरा बूडर तासकेने, पोहरा मेन येर वाता। ते मरट मायनालिर गिर बगा ते बूडर अंतट, अगा बतत लासी नेंड, डगुक डगुक नेंड, पीव वीर बारी, उन्ने ते बत्तेर, विचार तुन लासी मंदा। इचो डगुक डगुक मायनालिर वीरकुन तिंदले कमी सेले, उंडले कमी सेले, रोत पोरो रोन मंता, बतल कमी इंजेके वातेर, बारी बूडर ले नेंड वाते, जाति तगा। उरकुन मागिर बतल तेर आशीर्वाद पुटंता, पोहरा बूड मुड़ुंग तते तान मेन येर वातसके, मरट गिर बूड तलादुन कीकतसके। समदिरकुन जय सेवा इनेके बताई चुडुक आई वाटिन जेके जय सेवा इनन लासी मावा आत्मा तुन ऊर आत्मा जोड़ी किसिकुन, जोत से जोत लगाते चलो, प्रेम की गंगा बहाते चलो। वरोनाल वरोर डिवे ताल डिवे निरुसी सेक मावा भक्ति त डिवे तो निरुसेक सोंजिकुन प्रेम ना गंगा महगा ताकसेक दायना ते जंगूबाई माकुन काम सींता। नेंड जंगूबाई नु दीक्षा वालिर मावोर नेंड बच्चिरोय दीक्षा तिंदक माकुन सुधरन आसी मंतेर। चोकोटना विचार पीसी ताकसिकुन। चलो नेंड मरट मावा काम बतलांदु ना तोड़ आयो। बती कींते रसके नावोर मायनाल आंदु रसके नाकुन गिर चुड़तेर बती पुटर। चलो नेंड महगा सार मंता। वोर गोंदी ते सोंजिकुन प्रसाद तरनुर। नन कूटन मंतन सोनमकी बती ना लासी गिर वोर ताकसी तरनुर तेर। ईतल उंदी माक आशीर्वाद मंदना बती आ, ऊ राम बाबा पेन कावे दानतेर अव वानतेर, बाबा ई बतले नाक ते बताई करे माये, वट्टी डंगक डंगक वेली अंतेर, रोड दगा गिर केरे तिनतेर, इहिन इनवालिर महगा चाड़ी, बग्गन बतंगे तिनिर माक बतल कीवाल, बोडान चाड़ी वड़सी माक बतल कीवाल, तन मंदे निमे हेतु की, ते दीक्षा वालिरकुन गिरे, उंडे बगन कार्यक्रम मंदार ते, दीक्षात बारते गिरना रणमुन गोष्टी वेहका, आनि अव गोष्टिंग गिर मुने पीसी ताकनिर, ते चोकोटा नाकते वेले करे मायो बती नाव अनुभव नंग आंदु। इनकी इगे टाइम सेले पहांडी कुपार लिंगन आंदु, इगे वेले वेले वासी मंतक। ते तान लासी मरट बच्चोर ते वावटे कोल मरट नाइंगल पियंतक अच्चोर पंडंता। सेले पोरो पोरो पेइतेके जाड़िया अंता। अद मोड़ी भक्ति तुनगिरे मरट बच्चोर कोलते मरट पियंता अच्चोर माक फलित पुटंता। अदेन लासी मावा धर्मतुन मरट नेरुसियन लासी बाईना नेकी विचार बतल मंता। अद बेरेंकी बाई नेरुसियना दादना बतलते नेकी विचार मंता। इदेन पीसी ताकना मरट बद्दे धर्मतुन रांगवल जुरत सेले। फक्त मरट मावा काल दे मरट निलसिकुन चोकटा आसिकुन आगसुन जेंडा बेरे धरत्रीतुन मुंडा इंजेके ईतल उंदी। मावा आयर ते महगा पेनकु नंग बहन इत्तो नवु पाटलालिर कटोड़ालिर इनवलिर गिरे इव सप्पा पेनक मावा शरीर तगन मंतान। समदी विचारनेन करतीव युग, कृतिव युग, यापर युग, दापर युग, सती युग। ते करतीव कुरतीव इनवाल देवलोक नगा गड़े माता इनके गिर महगा मंता। बतल इतेके करतीव युग, कुरतीव युग, यापर युग, दापर युग, सतयुग इंजेके इतेर। सतयुग मंजे बतल नेंड सक्रे मरट समदिरे पेंदा चरण कींतड़, पेंदा पूजा कींतड़। तदेन लासी इद सतयुग आंदु। अनि दुपारी आनेके ताने दापर युग। ई जवानी त दीवानी बहाने गिर आनतेर, मोकरते बद दिसते कड़क गिर पानतेर। पीसी गिर सोड़ी अंतेर। ते नावोंदी इनवाल बतल इतेके मावा धर्म ततुन मरट कापाड़ना। महगा दुसरो जाति ततुन कोरियाड़ कीवा। अनि मावोर कांडिन दुसरो जातिन तुन सड़े कीवा। कीकट बतल, कटर बतल, इद पहांदी कुपार लिंगाल वेहतोर बतल, बोना गिर तरवा चुंजेके वेहतोर बतल सेले। बदे जाति तुन सेले कि मावा जाति तोगा मियाड़ू दूसरो जाति तुन कोरियाड़ केइमड़ सेले, आनि दूसरो जाति तोर साड़ेन बेरेंकी मरट साड़े केइमड़ सेले। ते ईतल नेकितुन मरट पेइसी मरट ताकवल द अवकाशम मंता। ते ईता वेहवली अनि पेनक नगा टई मिरु मट मिरट। ना दादनोर वातेक ते बाइबल घंटांग गिर लागंता। उंदी उंदी चरित्र वड़कन लासी। अनि सत्संग नगा वड़कना, सत्य ते बोधि मायना, विचार ते ताकना, तेनगा करवस तेन वाल गिर मनवल सेले। पेन माजे बतल इतेके देवादि पेनदुन मरट वड़कंतट इद तेन इद आत्मतुन, इत आत्मला बसून आहे नंदी, पण त्याला नाही चंदी जकित। आत्मत बसून आहे नंदी, पण त्याला नाही चंदी। मराठी चोर गाट सारी तीन तट चंदी आयो आयो बेरे। बहुते पेनकना नेकी विचार, बुद्धि, पूजा, पाठ, बहुगिरुंदी, ध्यान, न्यान, बहुगिर कीन तट की, अदांद बेरे आत्मत, इद नंदी तुन चंदी सेलेक सोत्ते कि इद नंदी, नेड़ मावा वावट रोन बेरेंकी मूरा दोहची मंता, तान येर सेले चारो सेले असके बहाना अंता। हाँ, हाँ, इंता मायन सोची। अद मोड़ी, इदु आत्मात बसुन है नंदी, पण त्याला नाही चंदी तपने, इद नंदी तुन चंदी सेले, मरट तीर तीर दां पोड़ियान तिंताड़, बाऊ बतांग आरकान तिंताड़, बाऊ बाऊ तिंताड़, वेल्ले रंगना। बती, पेंदुन लासी गुणगान कींताड़, पेंदुन लासी हेतु कींताड़, पेंदुन लासी चितबोत कींताड़, अदेन लासी पेन महगा। पेन इद इनका शांति आता। नावते पेन इंग तीन गाट सेलवे गिर आयर बती इच्चोर चोकोड़नोर वेहतेर, इच्चोर चोकोड़नोर वड़कतेर, इव उन्दुंदी गोहटी बेरेंकी लाकना। इत्तेके मरट बसकेने डगुर आयवाट, प्रति उन्दी टेम नगा वातेके उन्दी गोहटी करीवाल। नेन करियन लासिन वातर, करिसिकुन मुने मावा वायवाल पीड़ितुन वेहवाल। इव गोहटी मिहिगेन वाल सेल्ले, नेन मरट मिहिगा गिर समदिरगा इव गोहटी मंता। नेन मिहिगा सप्पा इद मंता, नेन दसरा नेटी सप्पा कूसांग पासक सेट्टेक मार्सक बारी नोरांते। सेले, चाल मेटन उन जोका नोराना। कि बद मंताई, बद सेले, दवड़े माताई, सेटल मंताई, मर्स मंताई, सेले नुवाल। दसरा तुनु दिन नेटी ते नोरांतिट कि नोरविट। सेले, हद मोड़ी, इद भक्ति तुन गिरे, गसी किसी, गसी किसी नोराना। पेन मंजे भगवंतल जंगुराईतड़ आई, पहांडी कुपार लिंगल आई, महादेवल आई, बवे पेन मंदरते, पेन मंजे पारस उंदी आतना, पारस। पारस इत्तेके बतल, लोकुंडुन लागतेके सोने कींता। गुरुना माकुन ध्यान चंद लागता, ते वोर पर्स कीसी सुटकी इंतर मरट कच्ची आंदट बती सोने आंतट। ते ईतल पेन मनंता। आतल मार्गुन पीसी ताकना, वोर बतल कीनिर वोन तोड़ो। मिरट इत्तिन माट, अदुन माट, हिनके माट, हानके माट इत्तेके सोंग वांता। तान लासी बोना मंदुन मीकुन बतलते पायदत सरी बदांदु, विचारत सरी बदांदु, सत्यत सरी बदांदु, बहन कीतेके चोकोट आंतेर। ये लमड़क मुने बारी संजेक मंतेर। सेले। ऊर चोकोट ताकसेक मंदनीर, ऊर और गुरुन चोकोट हेतु कीसेक मंदनीर, ऊर पेंदुन चोकोट हेतु कीसेक मंदनीर, ऊर आत्मतुन बतलतेर मंता, अदेन लासी ऊर चोकोट आसेक मंतेर। महगा बतलतेर बलहीनता मंदार, बत्तेर कमजोरी मंदार, अदेन लासी मावा व्यवस्थेन वाल, पीकेतेके कांदा सेलवक, उत्केतेके सावली सेलवक, नीतल आसेक मंता। जाति मरट डगुर आंदट। मानव जाति मरट गोंड राजलिर इत्तेके महान राजलिर आंदट। राजलिर आंदट बती राजर बाजेन वल बेंड बाजत के सोत्ता, दुसरो बाजा वाता। तान लासी पिसा गिर वड़कतोन। नाक बै डगुर मापी कींड, नन वेल्ले वड़कतोन। तान लासी नाकु रांग सीतेर, एंटि इनके मीकु दुग्गी रासी मंदानी हेतु वांता। नाकु ईतल सिद्धांत मंता कि रांग सीतेर, रांग सीतेर असके बतल कीतेर, रांगसी नाकुने सीतेर। बोरे रांगतेके नाकु बच्चरे रांगिर बती सोंग वा, ये दुंदी गोटी गोटी रा। रांग सीतेर, वो नीकुन बै रांग सीतेर की मारत। हो रांगसी नाके सीतेर की, नाक ते रांग सीते बतंगे वोचिलुर। रांगसी बोरते माकुन रांग अंतर, मावा फायदा आंता। रांगसी सीतोर। सिवा देले, मराठीते बतल इंतेर, सिवा देले, ऊरगिर देले। गाले दिए, हिंदीते गाले दिए, ऊरगिर दिए। मरट गिर रांगसी सीतोर। रांगतेके सोंग वायवा। ते महगा बतल इत्तेके गुलवेले मंता, सेले मंता बती, सोंग डगुर मंता। महगा सोंग डगुर मंता, सोंगोन चुडुर कियाना। ते महगा सोंग बसके ते कम्यांता, असके पेन महगा वांता, लक्ष्मी महगा वांता, लक्ष्मी महगा नांदे मांता। सोंगोन कमी कीतेके पेन वांता, अनि सोंगोन जास्ती कीतेके बतल वांता, भूत वांता। अनि बेरेंकी सनी मातमल वांता। पेनदा गंटी पातेके पेन वांता। अनि सकरे तेच्चिकुनु ननई रोजी रोजी तुंगवाल इदरांडे ते मीडसीन मदंतन जग दड़िया ताली हाली कीतेके पटुड़ पुटुड़ कीतेके सनी मातमल वांता। चब रंडु ते वेहांतन की पेंदुन हेतु की अदे शांति ते मते पेन वांता। दड़िया ताली पटुड़ पुटुड़ कीतेके बोने सनी मातमल गिर पहाजे मते पटुड़ पुटुड़ रोजी सकरे तेच्ची कीसे। डायरेक्ट ऑटोमेटिक वासी दान। कि इद गिर वेहांतन की पेन रोप मदंता। ते सनीता गंटी बाई गिर उंदुंदी बाई बेरेंकी, हाँ, रांडे अदे तुंगन। सेरियक मते, पोड़ा मते गिर इद्दे ननई तुंगवाल बेर, ननई बेरे सिस्कवाल बेर। रिका मोन गिर सो रांडे। ए डंगाली काल न कोर बेके, चुड़ुक चुड़ुक बेके वेली अंता वडा, वडा। कोर दुन पोरो, नय दुन पोरो। हिन वडा जरूरत सेले माकुन। हाँ? ते हिन इनवाल बताई सेले कि तन मन दे पेन दुन मराटे वाया सीवक मावा बुद्धि ने मराटे कावड़ के चेक मंता। उंदी शरीर तुन चोकटी रहना, अनि उंदी रोता, दरोटा तुन चोकटी रहना। पेन महगा बंटी नरका पियाल। पेन मरट कही तुर बतल इनतेके मावा पेन, जंगुबाई बावे पेन, मावा बारी सूड़सेक सेले। पेन सूड़ तादेन लासिन मंता। परमात्मल भगवंतल ते नेंड मरत पोरो पिट्टे मंता, मरत पोरो पिट्टे मंता की सेले पिट्टे मरत पोरो नर मंता, पिट्टे मरत पोरो नर मंता, पट्टे बूड नरुम ने करा नहीं की। ते पिट्टे तुन गिर अरसी वकने सूड़सेक मंता, ते मारट तीचर बेड मंता, अगा लेप मंता, इच्चों वेले तीर तीर ना मंता, अगा मरट मीड़सी मंता। माकुंडे बहान सूड़र पेन, बत्तल कमी कीसेक मंता। सेले मावा बुद्धि ते मरट कमजोरी आंतड़। मावा बुद्धि ते मरट धर्मतुन गिरे कमजोरी कींतड़। ते जंगुबाई ना नेंड पुस महीना ता दीक्षा वासेक मंता। मावुर तादल तमुर सेलड़ तक मियड़। तन मन दे बच्चोर ते भक्ति आयर, इद भक्ति तुन नेरुसीसेर। ताकुसीर अनि उंदी बतल इतेके दीक्षा वालीर सोनवाल वायवाल मंता। ते रोड दुन पोरो उच्चिकुन बदे पंडी पलाराम गिर तिनवा इंजेके नावा उंदी कोरेंजम मंता। बारी तेके सूड़वाली राने बतंते पोरो गिरंते। पंडी आंदु पलाराम आंदु दुकान तगा येतचि अगान गिर तिनवकने। अदे येततड़ मरट उंडे बगला सोंजी मरा बूड उच्चि तित्ते गिरे सादराल मनंता बती। वडुसी सीसी अगन येततड़ ते मावाई पैसा आंदु माकु इनवाले बोर इंजेके मरट रोड में सोतेके। अरे नेंड पेंदा भाव भक्ति पोरो मंजी। इहिन सोंजेक मंतेर असके वीर जरा कहा वेराली रे मंतेर बतले ही तपने गिर इनवडा अवकाश हुआ। तान लासी जंगुबाई की इंता कराल मिरड़ बोर बोर ते दीक्षा वाटती नन गिर मीवा रूप नोर मायना न आंदुन। बसके बसके हेतु कीतेके वाका तन मन दे कईक जोड़ी कीका मिहिंदक नाक गिर पेंदा प्रसाद पुटा। अनि मिहिंदक नावा गिरे चोकट आयर इंजेके नन आशा कीसेक। नाकुन इचूस अवकाशम सीतिड़ बति नन बैवेले कीतोन तेन मिरड़ मापी कीसी। मावोर वेर पिसा मायनल आंदुर बातोर पुति महाराजरा चेरड़ वेर वड़कतोर बाव बति मापी कीकट नी कोरते नेरु सीकट इंजेके ईन मिरड़ येत कीट इंजेके नन जय सेवा कीसेक। अलम कलम तालीम तगसिम दंडोस मुजरा कीसेक। मीकुन मावा नेंड सुंगुगूड़ा तगा विसमराव दा नन नेंड इयट साल दगा वातोन। उंडे पेन नाक चोकटी ररते बसके तेर वाका सेलवेक सोतेके नाक नरका केसी पोड़ पेसिनल वड़कंतोन। आकती तड़ेमी मनी बस मिरड़ बत्ता पूस की गिटा देना जवाब सियन लासी। मीवा मावर समदिरा आशीर्वाद मीवा समदिरा मंता नी पेनकना गिर मंता। पिसा गिर वड़कंतोन। अनि नालुंग पाते गिर केंजले मंतोन नालुंग रांगते गिर इद वेहन लासी पीतेके मायनल मात्रा रांगते गिर केंजवल मायनल आतोर आय लागर पाते गिर केंजले लागर। अस्केनी स्टेज नगा वड़क लागर सेलवेक सोतेके इगे चोकट इनवाल गिर मनंता वाइट इनवाल गिर मनंता। ते अदेन लासी मिरट समदिर सेमा कीसी उंडे वायवल टेम नगा वाका। अस्के बेरेंकी सेले बती महाराज नेंड निमेट मीवा पेदलकना पेंदा इतल नीके विचार आता जंगो लिंगो ना कार्यक्रम बसकेडल ते आसेक मंता। अस्केडल मानाटना बेरेंकी इयट साल दगा इयट साल दगा नन सुंगुगूड़ातुन बतल इंतोन की नाकुंदी वचन सीमट की मिरट इगट नेंड मात्रम नाकुन बतल सेने तेके चाड़ी वड़कवल वाले बंद कींतन सिया। इद इच्चोरे नाक कैसा से मात। हाँ, अनि बेरेंकी इव कूड़ी तरंतेर की प्लास्टिक ना कूड़ी। अव कूड़ी मोका तरानीर तेर बती अवेकुन चोकोट उंडसी मूरां कोन ना सासे कमन। ईन उंदी प्रति उंदी स्थाय तगा बदे उंदी पंडुग नगा इयेंड नमोट इद बंद कीसेक मंतोम। नन उंदी उंदी साल बतल कीसेक मंतोन की इयेंड सोंग बंद कीवल रे। इयट पांजितुन पेन तिन तटे बती इयेंड सोंग। हाँ, मुनेते, हाँ, मुनेते बत्तेर चाहड़ी बंद रे मानाटे। रोन गिर इंतोन, नाटे गिर इंतोन। हाँ, इयेंड कीकट की इद? हाँ, कीकट। इंजेके ईन उंदी, बत्तेर उंदी, ईतल उंदी, नाटे कींतोन। इनके मीकुन एकदम गच्चने बेरेंकी रकसल वास्ते बोटी पिच कीतोर ते बतां वेको मिस्टर विरासी मंदर बती। ईन प्रति उंदी साल दगा उंदी उंदी कीसेक सोत्तेके वायवल पीड़ी तगा दांता। हाँ? आहा, इते मीवा यायो बाई। जनरल, इतेके मीवा, हाँ, समदिर लासी गे वड़कवाले सबा तगा मंजेके सुंगुगूड़ातुर लासी हो, कि ना नार नाटनुर वातेर इनवल सेले, कि मावा जाति, मावा धर्मतुन लासी ने, धर्मतुन लासी ने, ताकवड़ लासी, साले उंदी मरट वस्तु बंद कीसेक दायना। बारी नार सुधरे मायो, नार सुधरे मांता। बसकय सुधरे मांता, नन कीसेक मंतोन कि इयेंड मात्रम इद पक्का बंद कीवा। हाँ। इव कोरक मुर्क बंद कीवाल मला पजेटल कीकट रा, बति इव सैदो सोंग बंद की। मला बेरेंकी तान पेजे उंदी दिया चाहड़ी बंद की। उंदी दिया बेरेंकी वोरोन पसी कीवाल। वोरोन उंदी जोक बेरेंकी वोरोन वावटे बताई मंता कि वोन कुरकुरा आईवाल। अदगिर बंद कीवाल उंदी साल। उंदी साल बेरेंकी वोने पंडाना कि माक पंडो। वीन के बतल बतल मंताई। मोका कुप्सल मुप्सल मंता बतल। ई तां वड़कवाल उंदी साल बंद कीवाल। इत्तेके कुप्सल बदवस्ता आंदो, इनके बोर बोर ते कल्लु उंतेर सेले, वोना रोन कुप्सल, अदे कल्ले कुप्सल आंदो। ना वात मेंतकी कल्ले कुप्सल। बच्चो मंता तेर वेना रोता वोंता दूसरोना गल्लातगा वाटंता, वेना रोता वोंता दूसरोना गल्लातगा वाटंता। इंगे अद कुप्सल आयो, इंगे बेंदा कुप्सल, अदे कुप्सल। ते हेन मरट प्रति उंदी विचार कीसिकुन नाटुन गिर नन आशीर्वाद सीसेकी सुख वचन आयर। अनलक्ष्मी, धनलक्ष्मी, सोनलक्ष्मी, रूपलक्ष्मी, हरियाव लक्ष्मी, दरियाव लक्ष्मी, ज्योतिष लक्ष्मी, सेलाड़ येड़ो लक्ष्मीक, सेलाड़ येड़ो बेयक, सेलाड़ येड़ो शक्ति मातलिक आशीर्वाद सी मावा सुंगुगुड़ातुन अन सी, धन सी, जावा सी, पुतुर सी, येस सी, बरकत सी, नम तनुदुन जोड़ी की, राखना पाक आई, तोड़ीता सोने आई, जलता अमृत आई। मावा सुंगुगुड़ाता सुरान चोकोट आयर इंजेके पेंदुन मिहिंदक समदिरकुन कोरंजम कीसेक, नन आशा कीसेक, पेंदुन माक सुख वचन, सुख बुद्धि सी, पहांदी कुपल लिंगना ज्ञान ज्ञान वाई, पोरपाटर दने गावता, नालुन सगना माकुन आशीर्वाद मनी, नाकुन माफी कीम। जय सेवा, जय श्री। पेरसा पेंदा, पेरसा पेंदा, शंभू महादेवना, काली कंकालिना, पेरसा पेंदा, काली कंकालिना, पहांदी कुप्पा लिंगुना। इंदा वासेक सेले ना। तेक माजी टोटीतगा बस्के नित्तोना आयंते बहान वांता। सेले। तिहिन इंजेक मत्तेके प्रति उंदी कामनगा वासेक मंदंता। होम शिवाय, होम शिवाय, शंभो अंकन होम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, शंभो गिरिजन ओम शिवाय। शंभो गिरिजन ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, काली कंकालिन ओम शिवाय। काली कंकालिन ओम शिवाय। ओम शिवाय, ओम शिवाय, जंगो लिंगन ओम शिवाय। जंगो लिंगन ओम शिवाय। आकी पेंदन ओम शिवाय। आवल पेंदन ओम शिवाय। होम शिवाय, होम शिवाय, सुंगु गुड़ातुन होम शिवाय। सुंगु गुड़ातुन होम शिवाय। विषम रावुन होम शिवाय। होम शिवाय, होम शिवाय, गाबुरी बेयन होम शिवाय। हकीम कदीम कुम सूर्यवंशी राजगोंड मावा समदी पृथ्वी सात कांड धरती नौ कांड पृथ्वीतुन समदी मावा आदिवासी मावा धर्मतुन समदीर होम शिवा की सकलन। नमस्कार। जय शिव। बताई तप्पासी मनय की माफ।